Hello friends, welcome back to my channel. Sobse poila viewers aru subscribers sob ke bi Happy New Year tu hoile tu sob ke bi wish kuri di ase. Aru ami aji tu ami khan Chakhesang Baptist Church Council, CBCC Annual General Council thakia laga etu program dekhai dibole mon ase. Ami 3 days thakia laga ekta ekta piche te dekhai dibo. Sai thakibi aru ami dekhai dibo. Aru sob viewers aru subscribers sob ke bi thanks kuri di ase. Isor he apni khan sob ke ashirwad dibi koi kena prarthana te yad kuri ase. Aru etu nutun saal hoile bi ami khan Isor para ami khan ke ani dia nisna Isor laga ashirwad loi kena ami khan age jabole, Isor laga rajyo tu dangor kuribole biswas thaki ase. Isor he sob ke bi ashirwad dibo de. Thank you. God bless you. Ki puhu do ta shi do. Service lo ki do mo sa. Etiya ami khan ground gari parking jaga te punchise. Parking kuribole ahise. Lo shope ta sa, Alto ba sa. Etiya ami khan church jabole ulai ahise de. Church khan bi ami khan ki logote ahi ase. Pastor Bolinder khan ke khushi pai de. Now total 72, 163 the project to ide 76. Total da 76, the new birth 76, new baptized 1. 2000 male. Chairman ne. 76, 183, 2000. Female 2000. Lu ba mo, ko che mo, yi she mo. Ko che bi ma hu. Machine zü lü kütso sü mu sü zü ba kütso se. Mo ma tho nihi po zü bi spelling mo ma, punctuation suggestion. Pastor püko, deacon püko, mu kümüzü member mütü, mha rhü küsüko, ulü nino, ulü rhü no mha thi ki na, mütü müza kütsü püsü yo, kümüzü püko cho püsü tsü sü de. Tea time ase de. Etiya cha ka kra tu hu he. Thek tang ko hije bai. Bele hi ada bun. Chumu. Chumu ko. Ami khan tu tai ke tu etiya bi Chumu te count kuri ase de. Tai de thok thek tang de thik ase. क्या है दादा? Cha kra tu tu ba su chele. Su tu le. Iyate khaise. Uko bono pü kümüza po de, di thina da, picture lo ko khri vo de, jo vo ko chüsü de, süla ko tha, kümüzü pü thüjo ko kro ko vo tha, kü po ba, mha kü kro, jo vo ko chüsü no ko vo, kümüza sü, cho chülü no, ne po jo po thi tha, je no, uko ha vo un ne no, thüjo sü ko küza do la vo ba we. Ne po Jehovah, pütü küve kümüsa ba ba he bula kümüsa po yo. Thüchi rüna kükre kre no lüta, süzo no hakumi bono thatü sojo lü, mha kü mha kü süzü küsüta bono, pütü thüchi hakumi tüko külazü bono, kuhürna, Kümüsa rüsü ce mütso küsü bula kümüsa po sü yo we. Pütü hice ako rüsü, ako külhü mütüko khapü. Nno Jisu Khrista bere sü, joba ako mütüko tsüte, Jisu za lü hamce mütso yo we. Amen. Hühu, trapü süko le, u delegate shi küpho mütüko. Thode kümüni shi, ra delegate küpho shi, u küpho thopü no nü sa no, vo chokesa mi. Mha thüna sü mha rhütü yolü hi, küzü kuhu zü leno, u mha thobo, di pü kütso thi shi, wo küza zü leno, ba kütü hi. Wo sü küzü kuhu küna küna. U delegates vo kümütüko, kümüza, künü, zübino, müso küzü, küzüno, ne u mütso zü yo. Pesi küsü thotü kürinda sasoko kürinsü. Siro ati ginu mha fepo sijü. Hau thuliji, tse ya winu nyepu nu todi, she kata ko thaja küpütho. Sitse ro pu she uwe, uko u mha thonunu rili ta tio, uko mha thoko uze word ru sisibi. Thüma kükro uko zü kükho de, thüma ce cho lü sü o ulü ve mori. Ele thüma ce zü lü mori küdi kücho ta ba do mori mo, ura do kunu do. Mo, u kümünu pü mo do ce zü no, ta de, vele sisi, u mha tho no ba yo, legacy, sisi yo, mo sisi rini veri, legacy. Thüma mori do, ta da do, vele u mha tho no, kürhü mi hü. Süsübi u süsa zi u mhatho küve ko kümünu pü rhopo thi sü ta do. Sübi mo rü küta ko hi u mhatho küve thi kümba ko bono. Kürhü mi hü, kühu hü no mha küve thi ko de mo kümünu pü vo tho, kümünu pü sü cekro mütü ko küzü thi ta de. Uko tsü hi küzü ba pü sü thai si no. U zü ko, u jüra ta küta ko, rü ta küdi tü thi do, mütü ko sü thai. Here among the shadows, in the lonely land, where a band of pilgrims on the move, burdened down with sorrows, shine on every hand, looking for a city built above. Looking here and there for a city, a city, Süsa program kütiko aza khaküsü. Süsa shi hiche kürtamiko. Süsa kümüngüni midi debü hiche voba shili. Mütüko müza kütsü sü küsünü posüyo. Uko tsüzi küzü kümüza sü kütholisi pesünü sakaba sülüso. Mhakütiko chapter 2 verse 41 nu vo 42 kütso. Pelele kereko. Süko ukhapie apostle ko kepetha denu, kepekro kechünu, nyekhüta betshe kechünu, mu kecha chüsi le. Kepele meko donu kelhuzho, süki themeko ungo phita, kepila monü apostle koe ungo ko mu zasiko kekra chüshe. Council office bearer siküva. Reverend Chukruvei, Reverend Dr. Chukruvei Choko, Executive Secretary mu, uko office mure bülü mure kübako. Süzie sümütüko süce no, tha u council kühuce krapü mu sü delegate vo kübako mütü. Tütse küsa, külü küzü süsü püsü mütüko mütso süyo mu. Pastor Zacheta Ringa mu hosting church. U Middle Kho Village Council süsa ceku kükre küzülü rüna khrühi süsüzeno yopü püsü noko tha program kro küzü se eli hi thütü hi shi mha kütso küsü mve küsü u council vahe thünan sü kuhu küzü hihi müso kütana noko müza ho süzi küzü süsü püsü no sü posü yobe. Apo no sü tsütali zü küve pü küza süde, süzi no sa mo thosü i kücho chiba, süzi pu Jehovah mhuzülü, mu chaküsami mhuzülü. Tha uko theme, Experiencing God Together. Jehovah küve hihi küzü no mütha tülü khwe. Jehovah küzü küve, Jehovah küzü tho küma tho. Jehovah thüzho, Jehovah küku. Jehovah zü küku küne thüma lü chiküde o küzü, thüma chikümüsa o küzü, thüma chiküsürho o küzü, thüma chipüsü küzü ve o küzü. Süsüzie no Jehovah küku uko hi chipü küthomu rüpülü pürsü ve küzü küku hihi, Jehovah hihi experience küzü no chitolü khwe süzüye no NBCC lü mu thopü associations mu council mu tükolü vo küba cezü no uko hihi küpoto zü mu apo no süzi general no süsü posü no ba mu Ntha chekro ve ko südo no sü Experiencing God Together in the Society süzi ba mu Sunday doli Reverend N. Chero po no sü Experiencing God Together in the Church süzi ba. Itsüzi generally po sü alisichi po mu Grace ni sa kütsü no Experiencing God Together in the Home, society lü, kuhuce lü to. Ale chita cü lü hi Jehovah hi se küzü, Jehovah küve hi mütü, Jacob mütü pono sü mütha kümütha küzü, "Oh, taste and see that the Lord is good." Jehovah ve küzü hi mütha de sü küzü bieno. Uko tsova theme hihi. A very emphatic and a very passionate call for an intimate relationship with our Lord and Savior. Süziyesü uko hi mütü vapü. Halü la sü no Jehovah hi experience chi küza. Süsü lümi sa no sü che thate. Chezo rüderle süde, ali upo Jehovah no rüderle küzü Jehovah mo. Unchanging God in a changing world. Chezo rüderle züzo ta le no ui süsüzü no rüderle mükro ivo ta vo upo Jehovah kro krü no upo pu experience ni sa küba süsü ni shiva küzü danger küba de. Süzi küzü na taku hübü kümüre züzo, pu Jehovah u zü taku hüva mo. U taku thür zovo taku hü zovo pu thür va küve chance ba. Eli ü gala pra, upo Jehovah u khü küba, upono pu küve mütha ni sa küba. Uko süsü külapra pesükhe. Ha kükroi ti kra experiences kükroi ji vode. Eli vo Jehovah hi experience shi tüme mora no mu i. Süsa ba ho le chita jilü süzesü uko lüsing sava. Chezo hi ve mama muli su mama vota tole po mu süzü küthode. Eli sü dolü sü u Khrista mülü kütami chezo su mama dolü mo u süzin su mama ngu vota shi chezo zota le süzin ta süzü sa. Eli no mu i chezo su mama zü shi u urha che no ve mama mu su va. Chezo mütsa khrü mo mama zü shi u mütsa khrü mu su va. Chezo no tü mama tü mü ka mama kütü küzü sütü zü shi u eno sü küve che no ve mu su va zü kükre cha ka sami go. U kümülü hi va pü examine chi sü khe. U kümülü hi va pü define chi sala sü khe. Süzie no Jisu upo, Jisu Khrista upo no chi no zü küba hihi. Müzi tü va me mo shili lü sü khe. Pu line pü, tüyo vo küto line pü ba, thüzho ngo küto line pü ba, upo Jehovah nü shi mu pu rho küto line pü ba, sü sho sü pu line lü sü tata mo dai no. Sü ha pü nan tüyo vo to le lü, eli upo Jehovah no, ha in se mo we, süzie to le zü za. Wa in shoi ji mo me, in za lü thürü küsü hu mo me, u ngo ma tho ji mo me, süzi kütso do shi. Eli i va pü in se mo, I never knew you. Süzi to li küzü verse li hi no, münu mo li zo, pu mo no vo to tho. Süsüzie no, pu mo, Christian mi chi ta küta kükroi, ba ta ve küzü na, uko halü münu küsü, tüpü chito khwe süzi küzü süsü posüni sava. Experiencing God Together. Nhi Pastor Moses Phiside pumüza. Tsülü tsü Mhaketsüko chapter 2 no, the Pentecost Day, the Holy Spirit comes on the Pentecost. Süzi no sü Jisu rhüla sü küta sa Johan ngu nhao. The promised Holy Spirit, kümüsa rüpü no apostle miko yo voda leo ko tsü küpo sü yo mu ba hoi vo revival tüce hihi küpo mu kroda küzü ngoi. Thüma me yi bi no tükra ta vo küzü bi no süsü Jisu khükümüre no vo küzü ce khülü ni pota she. Süziki che süsa sü thümako umo chita. Apostle miko müprü kübatü pülü Peter sü thüpü sü no zü küve poda Jisu Khrista noko tüpü gu küva o zü no the promised Messiah dele thüma küla ki yo dele. Süsüziyesü kümüsa rüpü vo küzü hino müzü moni kümüsa rüpü po kümüta Joel tümü po kümüta sü thüma chi yomütü vo toli küzü, thüma yomütü vo toli küzü süsüdele süziyeno thüpüsü. Süzino uchoko püsüno pümünu küsüce. Thümako süsa sü rünyiva sü, what must we do, brothers? Hakopono sa sü dü püdi ta. Hilü hi seki. Jehovah hi setü, pu experience shitü. Kümüsa rütü uyovo küta sa thüpüno sa mhapo münu sü küta ce thüma thülü küdeni sa dao ze. Süzi Peter no, what must we do? Thüma kono, hako pütü pü pita mu sua, süziyeno, kütso küzü ce hi hi bi po. Repent and be baptized, and the Holy Spirit will come upon you. Thülü küde de, münu küsala de, süzi lizo, kümüsa rütü nyovo do, süzi. Thülü küde mo, münu küsala mo süziyeno kümüsa rütü mhatho chito le bata mütho. Thülü küde mo repent chi mo. Mu thülü küde küzü sülü u lü kümüsü tho. U zü poi lü khu küde küzü po mo zü sü u külü, u imagination, u fantasy, u attitude, u moral, u integrity, hamütü hi süsü süziyeno rüzo shi. Upo Jehova kuku lü no süsü pü rdeki sa, külü küdeki sa, kümüsa rüpü tha kümütao, uyo vota dü shi. Süsüzi no, Peter no ko süzi po ko süce, thüma nye sü ulü küde no, Jerusalem lü, jopü nha, zozü thüma nye sü pü sü vo ko sa dü shi. Mülü kürako zü süzi, süzi no mi nye sü, süsü vo ko saki ce uko mhacho da küzü chite she. Mhacho küra tho küzü sa nhi chapter 2 verse 42 lü. They devoted themselves to the apostles' teaching, to the apostles' doctrine, to the scripture. Süsa sü uko kümüsa rüpü uko yo voi küzü no püchiki ce küra thoyo. Zü küve kütho kürhü zü Upo Jehova küjo kha küsü küye pü küvo süko sü devoted no süko sü rünyi de she, phi de she, küpo de she. Mu süsü na kümülü külhü zhorüle hi no mu i. Küzü Upo Jehova thüjo hi hi experience shi do sa. Upo Jehova hi experience shi tü tole. Mütha da mo da. Mo humi experience shi mo ngü ku humi shi da da za. U testimony. Upo Jehova hi bi a khrüle, hi bi a chile, hi bi a külale, i sele, i mütha sele, sizi küzü ba mo no, Christian chizü tata zü na, lü mo, müko mo, mu mo, sizi no sü ta küda. Kükro ine de, ali sizi shi hilü hi, küsa so peki küzüce, küra tho, they devoted themselves to the apostles' teaching. Zü küve, Jehova zü hi rünyi küzü, se küzü, süsü müle küzü. Jehova zü hi pü müra münu mu süzü. Jehova zü hi ukhrülü se küzülü khu mali chi mu zü mu süzü. Jehova zü hi no uri nye küzü Satan do phizü kümüra küdo. Jehova zü lü hi no surho ve küzü. Jehova zü lü hi no lü uro külü müdü küsü no thüma pü chi küdeva zü. Jehova zü kuku hi samo küzü na u kümülü kükri ta küta, se kükri ta küta. Si küzü ta ta yo. Nzi sa, nyepo shortcut kri püsü no, achimi ayin hani püsü no. Hani Europe lü vo, countries kre thüna lü vo, küzü ce vo Wittenberg, Martin Luther no, Catholic mi church lü no, hicho hi kükre, ucho hi, hi bi küzü, he thüna mu, he thüchi mu pungu 95 thesis. Sülüsü u kümülü kükre mo he, süziyeno, tabra küzü süsü, Latin mi zülü tho, English lü tho ziyeno, puvo chekao nail shi küsü, mhacho hi külü hi no, u Bible zü küthür de le, mo külü zü küthür de le süziyeno, pu tho küsü sülüsü uko krepa küsü theology küphimi phiyo. Vo süsü phi, jotü süce süba no sü, mi zü ko phi vo küsü ce. Vo the 62 thesis, he thüchi mu pungu point tho vo küzü vo he sürün künao de hi hi bi tho. The true treasure of the church is the Holy Gospel. Kuhulü hi chenye kükre zü bayo, ali chenye kütho ne küzü sa Jehova zü hi she, the gospel. Uko uche ukro püsü kuhulü chenye chi phimükro ite. Thümai chenye uthi une ko lhitsa le chin ve phise hihi chenye. U tithe offering koi chenye si sidi phino phibo da yo. Ali the true treasure, the true treasure. Chenye kütho tone, küve tone, kümüle tone sü Jehova zü hi she. Kuhulü hi, nrüna kuhulü, arüna kuhulü, yi thoküchilü Jehova zü hihi püsü chenye küve thoyo. Mu himi hi thamo zü sa council küpri tato, association yi küpri tato, u kümülü küpri tato. Süsüna uko Upo Jehova küve pukuku sisi experience küdo na, let us devote ourselves to the teachings of the scripture. Sisi zi kütsü sisi lü we, teaching of the doctrines. Uko kuhu maka pukupozo upicho voda no vo doctrines, doctrinal teachings. Süsü se mo ngü küta, eno lu zu tata, u degree, u status, u position, eli süshi lü, u cho, kümüle u doctrinal Teachings ko se mo ta, u va zü mo, küzü lü ta, u va zü mo küzü program chi pürna lü sü ta, kümülü mi zhor le kümo, mütü chi pü politic lü no, sü ta. Sücer kha küdo ngo ta scheme ngo pü sü usü ta, urna sü ta develop chi ta kümülü sü khama no sü doctrinal teachings lü sü münu mo de. Süzi küzü na uko upo Jehovah küve hihi sekulu küdo na kütho lü si hi po u culture, u tradition moi u mha kükre mha se kü pu kho ta shi kütho lü si lü hi thamütü küdo na uhe chi dokhe. Mu phi küzü lü khu mo no chi mu zü dokhe. Sepü mi mu tha küzü lü khu chi mi lesson chi mo pü utho lesson chi dokhe. Mu kuhu cheli lü khu kümütha ta mo no society lü dokhe. At least süno chita chi lü in the home. Experiencing God in the home through meditating and obeying the word of God. Cho künao küzü sa the fellowship che. Verse mü künalü zü. Süzi uko ulü kha utü kha sü no Jehovah zü hi küza ta. Süzi no uko no koinonia che fellowship vo kümülü mükro sülü sü kümüza de che. Bible no upo no kümülü mi kümükro küzü hi kha hi no po zü sa. Hihi continue shi no zü sa. Result hampra mvo da thüma vo kümüzhe da zo. Eli uko u rha ji no kümülümi fellowship hihi, hihi chi kümütü moli zo. Uko primary küta, küsü mo küta je ku küse mo ta, uko ku di ta, süzi do va. Mi chi hi India lü zo shi. Mi Hindu revival, Hindu movement, Hindu Rashtra, süsüziyeno politics shi, economics shi, religion hi mütü püsü mi thüma nyenye po moni, mi million lüno, lakh lakh lüno, süsüziyeno thazü küta tüpülü Christian mi thachi züwe. Ukoi tsa züwe. Fellowship küchi lü hino kümütha yo. Fellowship küchi lü hino küzü püthi yo. Fellowship küchi lü hino hune hu se süsüziyesü küzü no sü the body of Christ süsü chikümütü no Krista sopahi süziyeno küzü chezozü kümürha molizo. Rüsüzü de politic lü Sücerka schemes kükrekre küzü lü Nagami küsü küzü sa u kümülü hi khapüzü no sü second class, third class shi va no. De pü bio mi zü kümüza ma küdongo da sü küzü ucha küsami hi bita sule. Chezülü upo tha thava dita mo sü uko mirror samochi. Ukhu yilü utu chezülü ngo ki sü ko pü no küzülü no upo Jehovah mori no. Upo Jehovah vo küzü na ucha küsami ukoi küla ki kükro thomi chi no vo mu sü ze ihi bi ma pü lü va yo. Nagami tribe kü pü ba no. Tha hi Jisu Krista vo küzü che so pü tribe no küla ki ngo kümükro tho chi ta. Tha küsami ngo kümükro tho chi to tho. Kürta na küso chi müsü le. Hasena süsüzi uko fellowship hihi ucha küsami chi kümütü müsü we zi küzü chokana. Cho süo küzü sa the breaking of bread. Tsükhrü bu sabu küzü küzati küzü. Süzi upo Jehovah rükra küzü. Upo Jehovah una samur hüla süla voto küzü rükra küzü. Community meal süzi küzü püce no sü hune hu recognize shi küzü, hune hu nurture shi küzü thükü küzü. Kükhü no küzü, krokrü no küzü no kümüza no upo Jehovah thüjo küza küzü. Kürak kata mo küzü. Vested interest ta mo küzü. Ya tho tio süzo, im küveo ne, küjo ne pü do, süzi ta süzü. Süzi no, uko küzü no, one body. Jisu Krista yolo mo küchi, uko mütü zatho kükrekre küzü, u gift, u talent, süsü se kükre no. I hi bizü müsü, hi hi a müsü, hi hi a müsü, kürna lü shi, kuhu püpü lü shi, süsü se müsü va. Hako i thomiko shi, uko i thomiko shi, kuhu lü hi sop püpü no, dü püpü part, dü püpü mhaphro, süsü uko recognize shi no, zü sü küzü sü uko ministry qualification criteria kü mületho we. Süsü zeno uko hune hu edify shi küzü, hune hu phu küzü, rüpücho süsü pü hune hu zü küza küzü. Süsü zeno upo Jehovah küve hi püno küza ti mu züwe. Küsho shi küzü. Jisu Krista pu thopo künu künu cho, utü vala cho, there will be terrible times. Utü rübü kümre do, chi pülü chizü, chi pülü vo zü hi kütso, utü rübü süzi, zü mo mo küzü südo ho. Kükre mo ko da do, thüma küta kütu da do, sücheri ka mo ho da do, utho uzo ji phu da do, upo zu khüzü mo da do, unholy da do, müsa lhü se mo da do. Süzi no po. Süko sü püzü mha püzü hi de kütho sü süzi po. Süna münu mo lizo süzi lhüta lizo. Utho ukhi mükre ma mo vo sü künu cho no sü upo Jehovah küla ki mükro lü ta mo ta be küzü na süsü münu müsü va. Jisu la vo po no sü Matthew chapter 24, vo 21 mu 30 ceko zü po no. Khrina che zü ta to, heavenly bodies ko mütü süküna vo ta to, che che sü ta to, thüri chi ta to, thüri chi zü se ta to, thüma kükhu zü mo ta to, süzi po zü vo pü zü va la po zü, therefore watch and pray. Khümu la ba de, küsho chi ba de. In simple words, watch and pray. Küsho küchi hihi, küsho küchi hihi püsü no uzho rüle chi müsü zü. Küsho küdi külhü ukuku di küzü. Küsho küdi i tho no ukuku tsa tao zü. I tütse 25, 30 pastor si chi vo de. Süzi chi thüra joko lü no, i tho ji zü mürre no, küsho chi ki tü di, süsü rüzho li zü po tao zü. Süsü rüzho ngü li zü lü tao zü. Ali Bible hi phi vo zü sa, Jisu hectic chi, po no sü küsho rüna vo küsho chi tao zü. Küsho chi zü vo thüza rükhü ngü de li zü. Süsüna münu mo zo hi, uko i thomi ko hopü, pastor, deacon mi, deacon pü mu, kuhu i tho, khasa ni mütü shi. Ministry calendar hi müzi zo vo no, süza khaza le zo po shi oli, utho u yo le, külhü pü, kuku pü ba mo küta, süsü dry da zü. Johan Peter no kono in sunar kha chi ba mo ve, ali a küba pün püsü de, sü de zi küzü. Süsü no Bible zü küphi küsho küchi le hi. Mürre zo shi küsho küchi hihi püsü no u külhü chi püsü le u Chakhesang mi. Chakhesang mi küsho süye pü, küsho chi no koinonia ba küzü, küsho chi no kütho zü phi ba küzü, küsho chi no zükrü küzati, kükra cho ko ti, süje müsü zü, küsho kuhu chi müsü zü. Müsü ko sü mütü lü chi lü no, experiencing God in the homes and families. Süzi no küsho chiki, chekro lü hi küsho chiki, hilü hi no sü dophi münyi, hilü hi no ku yo küzü süsüna, uko watch and pray. Süzi no Khrista mülü küra kono devoted themselves to the apostles' teaching. Apostle mi zü küve mi küye püvo küzü, kütho zü, kürhü zü, ucho la ko hi seki, süzi no to the fellowship. Nyepo zalü no mükro küve chi küzü, süzi no kükra cho küza ti küzü, mohi küzü no upo Jehovah küve thüjo ko küza ti küzü. Mu küsho chi küzü. Mhatso ta hiko lü hino upo Jehovah experience chi do khwe. Vala lü küzü sa experiencing God in the home. Uko hi hüce pü i thomi zo, phürü na kürta lü mi zo. Ali utü küza küzü hihi se mo li zo. Sozüo no utü khasü mü kroi va no cita cilü hilü u cemi ne, mo u no pü ne, u tsiu ne zü kümüza mü tsai va. Po küzü po mo va. Münu mo li zo hi, i mi jopo chi, jopo chi sü va mo, a ne ko süsü se da zü müsü va o zai. Ali u mi ce pon ve va, ali u nu ne ce cita cilü no pon ve mo da no. Ha pü na no mu i retire da, si küzü sa u nu ne, u sa mu zi ta mo küda za. U zi thüba küve lü ba, ha ko bi zü ko hi, u zü no, noko no, u zü thüba küra lü vo va. Münu mo li zo, künu cho no, u nu ne lü ku ce lü, thüba pü lü ba se mo da za, si zi lü va za. Süsüna experiencing God in the home. Uko cita cilü hihi. Umhüzü Christmas bayo, sotü küsho chi pü mu ne, ce küsho chi pü Christmas bayo. Vo mi cita cilü küsho chi, vo mi mhachi mi kümüji küzü mo umhüzü küsho chi, ube sotü küsho chi, ai cita cilü lü zü lhori dao ze. Cita cilü burn out nü dao ze. Pulpit lü active hi müsü. Mi mhüzü lü rüna mhüzü lü sü thaki ce sü müsü. Cita cilü zü ce zotü zü ta nü sao ze. Hiko hi münu mo zü sa. Si zo phe künu cita cilü kükri do. Thüno thüpü do lü kükri do. Ceko kükri dao le. Si zü na Jehovah u ceko lü ka no pü no, upo Jehovah experience ye ma? U cemi ne ko upo Jehovah experience ya ne ma? U kümüle tho u nu ne mi pü pü küzü hi upo Jehovah experience ya ne ma mu chile. Uko tso va hi upo Jehovah po council ku hule job sü ko person no ku süsü pu vo u ti ne ko mi pü pü küzü rüchi minister chi se süzi no. Uko tütse küsa vo küdo lü no se, chekro lü hi upo Jehovah experience chi küzü süsü chi khwe. Luke chapter 12 verse 56 lü po küzü hi bi po. Noko no tü hi pe no, you know how to interpret the appearances of the skies, the moon and the stars. But why is it, hypocrite, that you do not know how to interpret yourself or your time? Uko hi bi no sa ai tükra bate tü da do, kümhü bate tü da do, ai lu nachi mre horo no ngo bate tülü vo da do, süzi no por mu süzi interpret chi se mu kütho po zi bi süzi chi da da yo. Eli no ko tho no ko interpret chi se ndele. Rüna ona süzhi do, thüma tsüzhi ta do, chekro tsüzhi ta do, mi nam po sürhü, ali ya chekro süzhi do, i hibi phe li zo, a kükha mo li zo, kükri do, a chekro zo mo do, te zi küzü, süsü interpret chi se mo da u küzü. Süsü na utho u chekro lü hi, ni po po no, the wonderful counselor, po tu tha hi, uko cho tha sü no, u chekro program, u cita cilü hi so dü li zo. U cita cilü hi manage li zo, deacon chi veche, deacon tu chi veche, overseer pastor kü vechi veche. Süzi küzü na cita cilü küla pra pe süke. Nom thom hülü kürho kübao khi mo no mi ho mi hülü kürho kübao tha tha süzi shi mi lu la chu nom hülü kürho ba küzü. Zi küzü ba küzü na. Uko küzü kümütha küzü ishi, i ve ta no. Sü süzi no kükre mütü kükri küta zi küzü i süzi no, apo süzi jo po shi de, süzi no, i kücho chi je po ve. I asa i kra tho je no, u khi kürün nu no, uko küzü no kücho chi, apo Jehovah, a cita cilü shotü no. Süzi ha ko mütü hi po no ta, upo Jehovah experience de. Zacharias no urhi küzü to she. Süzi pu no Bible pezü pu Jisu ngo ni sa de she. Süzi ta vo vo khapu bo le no sü pezü Jisu no ni küsü mo le sü mi pu pu ni küta sü se ta sü. Süzi vo to sü Zacharias Kide nchilü ba lo mo zita. Kütho kho vo zü sü de lü ta zü sü, sa sü tax collector mi che lü zü, kürüko mi che lü zü che no, pu tha zü kümre ta lü chilü lü kü zü che. Jisu pu chilü lü kü ta che. Zakaria zü pu chilü lü kü ta che. Zakaria no, ino, küdo tate, mi küchi kütü pü tate, süko zümütü pü shula do, leki ko pü sü no küdi kütsa khomi va phi do, süzi vo küta, mha kümüho, kükho tho pü süzi, u kha pü Jehovah che, vo küta che Jisu sü, salvation has come to this home. Küla ki ino, chilü hilü hi vota we. Uno mu i Jisu Khrista, Jehovah küku ba achilü, vota ni sale si, münyi lizo. Pu Jehovah uzü no se, pu küku, pu thujo, u cita cilü lü lizo. Küla ki no, cheko hilü hi vota we, sisi zi declare chi ke sisi be, sisi münyi le. Siküzü na ko küzü, küsho chini sava. Pu Jehovah a cita cilü no shotü de, se hakumü tü, thünu koi, thüpu koi, upo zu hakumü tü pono. Pu Jehovah, hi experience de, achi ko la si ko küzü no, müchi küzü shi to kai. Piyo küba, kümüsa tho küküta pu Jehovah. Müza we, müza pu no, siza pu za le o chi de, tu za tu o chi de. Ni ko. Bo se bo lo ko, ti küzü ti de we. Uko küla zu vo de ze mo. Akro message thieno. Küla zu kido. Uko tha thi ze 466 register thi kümo hu ba. Hele sü che sü, tsi sü che sü zi thi ba shi. Südo küshü uko, tüko program lü bata züla ko bu hitsi ko pe türe no. Tüche la voi, küshü ma kükre thi mo no breakfast lü va kre ti ra do de, kre te zü ko. Tsala ko heta shire. Ma sü na. O Jehovah, mo za ve, no pu tü küve, hiko hi khri pü, Chakhesami tsüe, Chakhesami kühu kran sü ko po, Jehovah, no tsizi, hako po, n kükhrü, n zü ko, se mü sürü lü sa koe. Hako nü sa koe, mo hako po, n za lü, mha küve, thi kühe sa ko tü lü zo hako po, nyepo, nge ko sho tü tsü lü vo, küzü küzü thi te shi, n kama sa ru pü po, mo tü ko zü ta kyo thi de, Jisu za lü sho ve. Amen. Jehovah se, Jehovah se, Jehovah se.